ইহার আগে পুছে হেন জন, এতদিন নাহি জানি আছয়ে ভুবন। তাহার মধ্যে রাধার প্রেম সাধ্য শিরোমণি, যাহার মহিমা ত্রিজগতে বাখানি। অকৈতব কৃষ্ণ প্রেম, যেন জাম্বুনদ হেম, সেই প্রেমা নৃলোকে না হয়। যদি তার হয় যোগ, কভু তার না হয় বিয়োগ, বিয়োগ হইলে কেহ না জীয়য়। অকৈতব কৃষ্ণ প্রেম, যাতে কোনো মালিন্যতা নাই, খাদ নাই, দাগ নাই। অকৈতব, সর্বপ্রকার মালিন্য রহিত কৃষ্ণ প্রেম। মাদনাখ্য মহাভাব রাধা, তাহার মধ্যে রাধার প্রেম সাধ্য শিরোমণি। যা আমার কানা মহাপ্রভু নৈরতা। ইহার আগে পুছে হেন জন, এতদিন নাহি জানি আছয়ে। তাহার মধ্যে রাধার প্রেম সাধ্য শিরোমণি, যাহার মহিমা ত্রিজগতে বাখানি। অভিমান কথা কুমার, অকৈতব কৃষ্ণ প্রেম যেন জাম্বুনদ হেম। এই কৃষ্ণ প্রেমের বিশুদ্ধতা যদি যাচাই করিতে হয়, রাধার প্রেমে, ব্রজগোপিকার প্রেমে যাচাই করো, কোনো প্রকার মালিন্যতা নাই। কিমে? যেন জাম্বুনদ হেম। হেম মানে স্বর্ণ। হুনারিয়ে হুনার বা পিটিয়া হংকরে হুনা না ধারব। জিগত পুরে পুরে পিটার উপে নেয়র। হংকরিয়া লমইলে চোহার মাঝে জাবুরার না, ব্রাসাল হাতে মাতেসে আর। অকৈতব কৃষ্ণ প্রেম। ব্রজের যে মাধুর্য কৃষ্ণ প্রেম, যেন জাম্বুনদ হেম। এ প্রেম এহান রত্নহান ধারণে, সোনার এক খণ্ড সোনার কোনো মূল্য আছে নি? হুনা উহান গারিগত পিদলে হে উহানর মূল্যহান নাই। পড়িয়া আছে হুনা উহানর মূল্য খাইতে, বাজারে বিকাইলে দাম হইতে পারে। যতক্ষণ ধারণীয় না আছে, ততদিন উহানর মূল্যহান নেয়ছে, এহান নাই। অতএব ব্রজের মাধুর্য প্রেম এহান পড়িয়া আছে এহান, যদি ভজনাঙ্গ দেহের দ্বারা, সাধনাঙ্গ দেহের দ্বারা, শ্রবণাঙ্গ ভক্তির দ্বারা, ভজনাঙ্গ ভক্তির দ্বারা যদি এইটা যদি অলংকার বানাইয়া যদি ভক্তই গলে ধারণ করিতে পারে, সেই প্রেমকে অলংকার বানাইয়া, কৃষ্ণ প্রেমকে, রাধা প্রেমকে, ব্রজ প্রেমকে অলংকার বানাইয়া করিয়া যদি গলায় যদি প্রেমের মালা, ভক্তির মালা ধারণ করিতে পারে, তখনই তার মূল্যহান নির্ধারণ হইতে। আচ্ছা, হংকরিয়া লমইলেতে, জিগত পুরিয়া হংকরে সবাই চিকচিক করতই না, নাও করতই না। কেনতে করতে, যে চোহাত জাবুরা রাখতই না, চোহাত। হুনারি ওই হুনা করে লমইলে চোহাত জাবুরা ব্রাসাল চকচক করে না কয়, হায়। ওদের ব্রজের মাধুর্য কৃষ্ণ প্রেম, মাধুর্য রাধা প্রেম, এহানরে ভজনের দ্বারা, সাধনের দ্বারা, সঙ্গের দ্বারা, লীলার দ্বারা, এর অলংকার রূপে হংকরিয়া, ব্রজগোপী কিসাদে করেছি? বুলে, জাম্বুনদ হেম, জম্বু মানে জামির। জামিরে জাবুরাসি হুনাহান, ব্রজের কৃষ্ণ প্রেম। কোন জামির? প্রেমময়ী ভগবতী যমুনার জলে জাবুরা জাবুরা, প্রেম যমুনার যমুনা নিকা বিয়ান মাদান জাবুরা জাবুরা দাঁড়াইতা নাই। কৃষ্ণ, যেমন জামিরর রসে জাবুলে হুনা চকচক করে, কৃষ্ণ ভক্তি, কৃষ্ণ প্রেম, প্রেমময়ী যমুনার জলে ডুবাইয়া যদি শোধন করিতে পারো, তবেই তার চাকচিক্য রূপ আলোকিত হয়। যেন জাম্বুনদ হেম, সেই প্রেমা নৃলোকে না হয়, জগতে নাই তো। আর কোনো সদ্গুরুর প্রভাবে, কোনো সাধু সঙ্গের দ্বারা, ভক্তি প্রসঙ্গের দ্বারা যদি তার হয় যোগ, কোনো কারণে যদি গারিগর মা বাবা, আহা পড়ে গেছে, যোগ পড়ে গেছে। কভু তা না হয়। জগতে এমন কোন ভগবান শক্তি সৃষ্টি করে নাই, যার দেহে একবার কৃষ্ণ প্রেম, কৃষ্ণ ভক্তি সগমেল, জগতের এমন পাপ নাই, এমন অধর্ম কুকর্ম নাই, তাকে ছাড়াইয়া নিতে পারে। যদি তার হয় যোগ, কভু তার না হয় বিয়োগ। একবার যদি জন্মাইতে পারে, যে কোনো সঙ্গের প্রভাবে হোক, ভজন প্রভাবে হোক, যে কোনো প্রকারে যদি একবার যদি অঙ্গে জন্মাইতে পারে, কভু তার না হয় বিয়োগ। ভাগবত মহাপুরাণে মাতল, পৃথিবীতে এমন কোনো অস্ত্র নাই, এমন কোনো পাপ নাই, এমন কোনো অপকর্ম নাই, এহানরে আক্রম সে তার এরম পারতাম। কিয়া? যার গারিগর মাঝে আক্রম কৃষ্ণ ভক্তি, কৃষ্ণ তো সকলের লড়াই। পাপ গিরো গোটর পিয়ে যা বিদুই হাতে গেলাচ্ছে মোনারিয়া। বেলিয়া যা বিদুই হাতে। ইয়ার পাপ কর্ম করে নোয়ারলো নাই। তা বুঝলো। প্রভু মাতে রামানন্দ, মোরে সার্বভৌম ভট্টাচার্য মাতলো নাই, তোর লগে খানি তীর হইলে গা, খানি হারপিত বুলে মাতলো নাই। হৃদয়ে কৃপা করি কহ প্রভু তাহার নিশ্চয়ে। প্রথমে দেখিলু তোমা সন্ন্যাসী স্বরূপ, এবে তোমা দেখি মুই শ্যাম গোপরূপ। তোমার সম্মুখে দেখি কাঞ্চন পঞ্চালিকা, তাহার সর্বকান্তিতে তোমার সর্ব অঙ্গ ঢাকা। তাহাতে প্রকট দেখি সবংশী বদন, নানাভাবে চঞ্চল তাহে কমল নয়ন। বাবা তো তা মহাপ্রভু রামানন্দরে যে বা আলিঙ্গন করলো সময় বানাত, না করলো জন্য আলিঙ্গন করে চললো সময় বানাত, যে আলিঙ্গন করলো বা সময় বানাত, রামানন্দই মাতে তা এক সংশয় প্রভু আমার হৃদয়। প্রভু তোর মধ্যে মোর সন্দেহ লাগিল। কিহান? পহিলে দেখিলু তোমা সন্ন্যাসী স্বরূপ। তোরে মি আগে তো সন্ন্যাসীগো করে দেহুরি, যেই প্রভু মোরে আলিঙ্গন করলো তাই। এবে তোমা দেখি মুই। এবা তো দেহুরিতা শ্যাম গোপরূপ। ব্রজের ত্রিভঙ্গ ভঙ্গিমাময় রাধা গোবিন্দের যুগল মূর্তিগো তোরে দেহুরি। এবে তোমা দেখি মুই শ্যাম গোপরূপ। গোপ মানে শ্রীমতী রাধারানী। শ্যাম মানে ত্রিভঙ্গময় ভগবান শ্রী গোবিন্দ। রাধা গোবিন্দের যুগল মূর্তি তোর ভিতরে দেহুরি। পহিলে দেখিলু তোমা সন্ন্যাসী স্বরূপ, এবে তোমা দেখি মুই শ্যাম গোপরূপ। তোমার সম্মুখে দেখি কাঞ্চন পঞ্চালিকা। প্রভু, রাধাকৃষ্ণ মূর্তিগো ভিতরে দেহুরি নাই। মুঙহানর মাঝে দৌর মুঙে থমিয়া জবরদস্ত করে ঘৃত প্রদীপ দিলে মিঙাল ওরে না ঘুরের তা। প্রদীপর মিঙাল মানে সানাঙার অর্থাৎ তদ্রূপ তোর ভিতরে রাধা গোবিন্দের যুগল মূর্তিগোর মুঙহানর মাঝে মহাপ্রভুর স্বর্ণবর্ণীয় কান্তিহানে, কাঞ্চন সুবর্ণ রঙে পঞ্চালিকা প্রদীপ বানায় মুঙানা গালো তা প্রভু। ভিতরে তোর রাধা গোবিন্দের যুগল রূপ দেহুরি, বাইরে কাঞ্চন পঞ্চালিকা, সোনার প্রদীপ মুঙহানাত দেহুরি। সোনার প্রদীপ তো গৌর মূর্তি। তাহাতে প্রকট দেখি সবংশী বদন। ভিতরগর মাঝে ত্রিভঙ্গ ইয়া শ্রীমতী রাধারানী বাঙেদে উবা করিয়া বংশীবদন হইয়া উবাসতন প্রভু দেহুরি। নানাভাবে চঞ্চল তাহে কমল নয়ন। রাসমণ্ডলে ব্রজগোপিকার সঙ্গে নর্তন করিবার সময় প্রভু তোর নয়নগি চঞ্চল ছিল নাই। আজিকা প্রভু কলির মাঝে কলির পতিত পাবন জীব উদ্ধারকা বুলিয়া উতাবি মিলিয়া বা গৌরতনু, রাধাতনু, কৃষ্ণতনু মিলিয়া গৌরতনু গোসতায় ভিতরগর মাঝে দি রাসমণ্ডলে রাসনৃত্য করানির পারা আছে মহাপ্রভুর ভিতরে দেহগোর ভিতরে। জয় জয় ভাগবত মহাপুরাণ কি জয়। জয় জয় ভাগবত মহাপুরাণ কি জয়। জয় জয় ভাগবত মহাপুরাণ কি জয়। জয় জয় রাধা গোবিন্দ কি জয়। সমগ্র গৌর ভক্ত মণ্ডলী কি জয়। নিতাই গৌর সীতানাথ প্রেমানন্দে হরি হরি বল।